ကော်ဖီ နဝ်ꩻ အဆို့ꩻသးမီး အာမဲ မဲအငူပေါထိုဒါမတာ ကထန်းနေနဝ်ꩻ စဖုံႏ။ If you don't like your life, then you should go and change it. Hey, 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 I'm on vacation every single day, 'cause I love နွ နေနဝ်ꩻ အငူအော်ရိုးနဝ်ꩻ တခွေတဲဆူနွေ၊ နာꩻတဲဆူနွေ၊ အန်ဝင်းဆူနွေ၊ ပငါပြာ ဆူနွေနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏတခမ်းလွုမ်ꩻ လဲင်အီႏစွတ်နေစန် သူင်တွိုမငါန်ဒီး နွေပေါထါ ဒယာဒု အနံၤနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဆူနွေနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏတခမ်းလွုမ်ꩻ လဲင်စွတ် နွေသမ်ပေါ။ ဒီး ယိုခါနဝ်ꩻ တဲ ကော်ဖီ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ပမိဉ်ႏဆို့ꩻ ဆို့ꩻသးမီး အာငလောန် နေနဝ်ꩻ စမဲ ဆဲမဲ အပေါဒါဟောင်း ထန်းယင်း နေနဝ်ꩻ စဖုံႏနီ၊ ဒီး ကထန်းနေနဝ်ꩻ သးတဲ အတမၤတနီနီ ဒီးထန်းဒါဒဲရန်။ နယိုခါခါ နဝ်ꩻ ပတကမ္ဘာႏလွုမ်ꩻနဝ်ꩻ ဆို့ꩻကော်ဖီကအာလွံးဝင်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏဘရာဇီးခမ်း။ ဘရာဇီးခမ်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏစန် ဧကပေါင်း 6 သန်း၊ 6 သန်းလွံးထဲင် အဝ်ႏ။ နဝ်ꩻမꩻ ဒုတိယအာလွံးဝင်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏဗီယက်နမ်။ ဗီယက်နမ်နဝ်ꩻ အဝ်ႏ 5 သန်းလွံး။ နဝ်ꩻမꩻ နယိုခါခါနဝ်ꩻ ကော်ဖီနဝ်ꩻ တလဲပေါတဒိုင်း အဝ်ႏအာဖရိကခမ်းဖုံႏ တဲ ယဟန်ဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏဆို့ꩻ ကော်ဖီ နေနဝ်ꩻ စဖုံႏ အဝ်ႏနီနီ၊ ဒီး ကော်ဖီတပေါတါ အဝ်ႏဆွန်ဆွန် နယိုခါနီ။ နဝ်ꩻမꩻ တကမ္ဘာႏလွုမ်ꩻနဝ်ꩻ ဆို့ꩻကော်ဖီ စုံခမ်းတဲ ဆို့ꩻတလတဝ်း အဝ်ႏအွတ်နဝ်ꩻ၊ တဲ စုံခမ်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏအွတ် စုံခမ်းနဝ်ꩻ ဆို့ꩻတလတဝ်း။ နဝ်ꩻမꩻ ဆို့ꩻကလဒျာႏခမ်းဖုံႏ ကအဝ်ႏ ဆို့ꩻလို့လို့ခမ်းစန်တဲ ကော်ဖီနဝ်ꩻ အီပေါဗာႏတာ နေနဝ်ꩻ စနဝ်ꩻ တောတောတယူတဒိုင်းနဝ်ꩻ မီးနံဒဲ အဝ်ႏ မန်းခမ်းယိုနဝ်ꩻ ဆို့ꩻကော်ဖီကလဒျာႏခင်ႏလမ်း တမန်ဗာႏတဝ်း ဖြံဗာႏတဝ်း နေနဝ်ꩻ စနဝ်ꩻ ဆို့ꩻ သဘာဝ အတုံကလဒျာႏ နေနဝ်ꩻ စနဝ်ꩻ မိဉ်ႏဆို့ꩻလို့လို့နဝ်ꩻ အီအဝ်ႏတာ ဧကပေါင်း 5 သိန်းရပ်။ နေနဝ်ꩻ စနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ထေဗာႏနေတဝ်း အနည်းပညာႏနဝ်ꩻ၊ နေထေဗာႏနေတဝ်း အနည်းပညာႏ၊ တဲ အဝ်ႏယထန်းထန်းနဝ်ꩻ တဲ အီထေဗာႏနေ အနည်းပညာႏ နေနဝ်ꩻ စဖုံႏနဝ်ꩻ တဲ အီအဝ်ႏဒါနီနီ ထါနဲဆူးဝဲထီဖုံႏ နေနဝ်ꩻ စဖုံႏ နေ အီအဝ်ႏ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ။ မန်းခမ်းနဝ်ꩻ ပမိဉ်ႏဆို့ꩻလို့လို့ စန် နေနဝ်ꩻ စနဝ်ꩻ ဆို့ꩻကလဒျာႏခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏက ဧကပေါင်း 5 သိန်း ဘဲကလွံးမီး စန်ဗီယက်နမ်ခမ်းနဝ်ꩻ ကွၢ်ဒိုင်းက အပုၼ် 10 စန်ဘရာဇီးခမ်းနဝ်ꩻ ကွၢ်ဒိုင်းက ပုၼ် 10 လွံးထဲင်။ နဝ်ꩻမꩻ အီပေါ နေနဝ်ꩻ စနဝ်ꩻ တဲတဲ ယူဗာႏတဝ်းစကဲနဝ်ꩻ တဲ မိဉ်ႏကွုၼ်တမံၤ ကွုၼ်ကွုၼ် မီးမမံၤ ခမ်းတယဝ်ဒီး ယနင်းနင်းနဝ်ꩻ အငူဟပေါပေါ နေနဝ်ꩻ စပ့ၤနဝ်ꩻ တဲ အဝ်ႏဒါနီနီ မိဉ်ႏပေါ အငူမိဉ်ႏလင် တသွဉ်ခဲ ခမ်းစန်ခိုခဲတဲ အရံတထေထဲင်ဗာႏတရုံနဲခိုခဲ ယူကဒဲ နေနဝ်ꩻ စလွံးနဝ်ꩻ ကအဝ်ႏကစူတန်းနဲနဝ်ꩻ။